Rosita, go deciso. Bisogna che me meta a dieta. Magno massa pastroci. Cusì me meto in bola. Ma quanto? Un poco. Dotor Trabucchi, bonasera. Alora, com'è i risultati? Tuto a posto? No, par gnente, invece te gh'è da darte na bela calmata. Dime cosa sucede. Arda, questo l'è el to fegato. Cosa casso galo? Te magni massa brioche, massa pastroci. Come magno massa pastroci? Massa dolci. Massa dolci? Sì. L'è che gh'è i cosi al ciocolato. E te ghè mai provato un par de scatole? Prova na volta col late, te le buti zo tute insieme. Magna carne bianca. Buonissimo il pollame, molto buono. Me racomande. Va ben, dai, femo cusì. Sito ndà dal dotor? Sì. E sa t'alo dito? Solo carne bianca e pastroci no, go el fegato in cul e i trigliceridi alti. E te ghè mia paura che te vaga in cul anca el pancreas? Casso, e po vo fora de testa. Adio biscoti, àrdalo. Adio roba onta. A ga da métarse a dieta. Sa eto dito, Barbeta? Che za me gira i coioni un pochetin, ragassi. Quindi no stè farme girar le bale. Uff, arda che boracia che m'è vegnudo, Rosita. Pensa che dovaria magnarte ti, ma mi ai pastroci no ghe rinuncio. Sa posso far, come rimediemo? Ma mi son vecia. Giusto, el vecio. Me meto le braghe de me nono. Alora fasso cusì. Séito a magnar pastroci e me meto le braghe de me nono. Bravo, grande. Chi se ne frega se me vien un cul cusì. E adesso se magna! Oh! Savuto? A che te diventi un buel? E to mare. Semo. I me tol tuti par el cul. Ciamba wamba, a che giornatina che gh'è ancò, veci! Quasi quasi vo darghe da magnar le Macine ai cocai. No, no, l'è meio de no, parché se me ne casca una, se suga l'Adese, vaca boia. Lo so sa fo, vo in giardin a védar se gh'è qualche patasgnaula da tachinar. I've noticed you around. Eh, Scusa.